Khna ladu. Next, Senika Rajak. Taliyan, doston. Buni yona Kunti Bordoloi. Man yaophamane, sagang dong ang sani ladu jini. Monjo asno gedeba singer ne, bune man yaophanang gedema Rajesh Thaosen. Yabok rulai rajirao. Buni yona Aruna Bathari. Diksha Asnune. Buni yona Senika Rajak ne Midu Hojai. Yabok rulai rajirao. Buni yona Kunti Bordoloi ne Sandip Dipra gede. Taliyan baja dena dost. Dua busin artist khe suru khlaimane ang khaisi ladu. Juthai.